Han kaku satu, tini kaku mipaini tu niyam u tini u Kaluluan. Mipaya sakamu titanan, a mipayhay kina kawaw niyam tini Kaluluan haw. Sa nu mipayhay tini i bayu hanay haw sa, mahica hakiya mitengil ku taw. Nu mipayhay sanay sa, u nian haw, nanu sumamad ku nian a kawaw, caay kapawan. Anu mane nu mipayhay tini sa i 3月29 kami, 3月29 ku nu Kaluluan, makuting kina kawaw nian mipayhay haw sa. Nu mipayhay sanay haw, kami satu mibutingay, ahican hakiya, caay pipayhay sa, naya ku dikalan tu buting atu kabus, sa ku babalaki, sa hanaw, nanu sumamad ku nian, kilul hanu niyam kiza kina kamu nu babalaki mamin, tangasa ayza, nanu adidi' kaku milabu tina payhay nu Kaluluan. Sa itini i Kaluluan mipayhay haw, caay kapaceba. Misamipayhay itini i Kaluluan sa i bayu, pakan tu canan sa kita sa, pakan kita tu itiniay u Hailongwang. Hay, Hailongwang atu itiniay hayahayaan ku pakan mipaypay. Hanu maku kiza. U nu niyam mibutingay itini i Kaluluan sa izawzaw aca ku pipayhay nu niyam. Caay kainay. Anu caay nay pipayhay sa, caay kakapah ku culil nu mibutingay. Atu tayni i bayu mialaay, misadipitay, micaycaay mamin. Tini u Kaluluan, tatayna mamin, caay paka, hiya, mipakan sa pakaala tu kakanan taluma'. Hanu maku kiza. Sa nu mipayhay milingatu kami mipayhay tini i bayu haw, u kina pipayhay nu niyam, makutingay ku nu zikang, itini sa ni juka, tangi asu. Kina pipayhay nu niyam haw sa, caay ku adidi'ay ku niyam pipayhay, u tabakiay ku pipayhay nu niyam tini, pipaypay nu niyam pakan tu Hailongwang atu itiniay mamin i micaicaay mamin haw. Mama nu ku, wama nu mita mamin pakan, izaw tu mamin haw. Sa pipayhay nu niyam sa izaw tu, micakay tu kami tu mani u tangah nu babuy, u ayam, u titi, u canaca naw, sapabeli tu itiniay tu i caay kamelaw itini i bayu, hanu maku kiza. Sa nu mita, nu niyam satu Kaluluan sa, caay ku pacebaay ku payhay. Mamin ku nu bayu mipayhay kami sa, kapah tu ku pipayhay. Siupuyen tu niyam. Anu masiupuy ay sa, u kapahay tu ku nipaini nu niyam tu Hailongwang, hanu maku kiza. Sa u zuma satu, kami satu tayniay kami i buyu' ku kakanan sa, u buyu' satu, pabelien tu niyam, paypayen niyam ku nu buyu' a kawaw, hanu maku. Itiniay kita mamin mapulung haw, ku itiniay Kaluluanay. U nu Kaluluan a payhay, caay kata tu nu taw, betik sa dada' ku nu taw. Caay tu kamelaw nu Hailongwang ku pipabeli nu niyam, betik, caay kataneng. Pakanen tu tu ayam atu titi. Sa ku hani, u mayniay u nu bayu atu nu buyu', malecad tu ku nipakan nu niyam u Kaluluan, han maku. Sa sakatuud ku tamdaw tayni tini Kaluluan mimelaw tu pipayhay nu niyam. Hanaw, kapah ku namu, basa Kaluluanay u pipayhay nu namu. Sa ku hani, anu caay hini niyam misakapah mipayhay haw, caay kakapah ku culil nu niyam tayni i bayu mitimu, miala tu sadipit ku tatayna, miala tu tuku ku babalaki mamin, kay kapah ku culil sanay. Hanaw kapah anu niyam mipaypay pabeli tu Hailongwang, hanu maku kiza. Sa mini tatu milingatu kami mitimu itini i bayu sa, kapah ku nipabeli nu Hailongwang tamiyanan. Mamancaay tu mimang ku kakelis niyam tahkal i bayu mitimu sa, naya ku mahicaay niyam. Wata timu, matumes tu, masu kakelit taluma', han maku sa. Anu hatiza ku nipabeli nu niyam tu Hailongwang sa, hatiza ku nipabeli nu Hailongwang tamiyanan. Sa caay kapawan ku Hailongwang isaw. Sa caay kapawan kami u Kaluluan pabeli tu nian. Nu taw ani azu, caay kahini ku pipaypay nu, mahini ku nu Kaluluan, caay pakademec tamiyanan u Kaluluan haw ku nipipayhay. Anu tayni maydih kamu tayni mimelaw tu pipayhay nu niyam u Sakizaya u Kaluluan tini haw, mahica hakiya, katayni anu ayaw 3月29, katayni mimelaw tamiyanan ku nipakan niyam tu Hailongwang atu icuwacuwaay u babalaki, mapatungus tu mamin nu niyam mapakan, caay kami pi, hiya, pipaceba mipakan tu babalaki na malaay mumul. Uyza tu mamin ku midamaay tamiyanan, misimaway tu kakelis niyam i wali, i buyu', i wali, micayca kami, caay kapawan ku babalaki kiza, hanu maku sa. Kilul han tu nu niyam u nu sumamad ay a kawaw, tangasa ayza, caay kapawan kami haw. Sa tini u payhay hananay, caay ku papacebaan ku maynay. Pacebaanay su mipayhay sa, caay kakapah ku culil, naya ku dikalaan tabayu, tacuwacuwa, han maku kiza. Tini ku nipaini nu maku tu nu payhay a kawaw, han maku kiza. Tahkal kami anu ayaw sa, mahica hakiya, a mipayhay kami anu ayaw i 3月29, ngay kapah ku culil nu balunga, nu kakelis niyam tayni i wali mitimu, ngayaan tu ku timu nu niyam, tumesen tu ku balunga taluma', hanu maku kiza haw. Sa itini satu ku kay haw, kami u Kaluluan, asani satu tayza kami mimelaw tu pisanga' tu kakelis, hanu maku kiza. Hay, hatini ku nu payhay a kamu, hanu maku.